Mar Chuimhneachan le Ruairidh MacThòmais. Ged a bha i leatha fhèin air oidhche Nollaig, cha do dh'fhairich i aonranach sam bith. Bha an rùm sgeadaichte mar a b' àbhaist aig an àm seo den bhliadhna, pàipearan nan iomadh dath crochte fo mhullach an t-seòmair 's a' ruith nan oiseanan, na cairtean Nollaig aig taobh nan sreath fo sgeilp an teine, agus fo gach oisean ris an cumadh iad an grèim. Bha a' chlann air ùr fhalbh, an gleadhraich milis na cluasan, 's an sprùilleach a dh'fhàg iad air an làr ri thional fhathast. Cha robh cabhag ann, 's gun sgoil ann a-màireach. Bhiodh iad an-dràsta ag innse dom màthraichean mar a chaidh dhaibh ann an taigh na leadaidh. 30 bliadhna a thug i às an t-seòmar sin. Gun teagamh bheireadh i cuairt a Ghlaschu as t-samhradh nuair a bhiodh an sgoil dùinte, ach b' e seo an dachaigh aice, is bha i a' cur ris an teaghlach a h-uile bliadhna. Bha cuimhne aice a-nochd air Iain Dhòmhnaill a bhith a-staigh aice bho chionn 29 bliadhna, an dàrna Nollaig a bha i às an taigh seo. Is siud a-nochd Dùghall beag aige, 's e cho coltach ri athair ris an fhàs sgadan, ach gun robh aodach na b' fheàrr air na bha riamh air Iain Dhòmhnaill. 'S e an leadaidh liath a bhiodh oirre. 'S e Mrs Wood a bhiodh air na litrichean aice, agus 's e sin a bhiodh aig a' mhaighstir-sgoile agus aig a' mhinistear oirre. Ach cha robh càch ga fhaighinn nàdarrach a leithid sin a dh'ainm a ràdh. Cha bhiodh e ceart Bean Iain, no Bantrach Thormoid èigheach air bean-teagaisg, agus co-dhiù cha robh lorg sam bith aca air ainm baiste an duine aice, no an robh e beò no marbh. B' fheàrr gun chaochail e bho chionn fhada 's gun i ag ràdh dad mu dheidhinn. 'S e sibh a chanadh iad rithe an clàr an aodainn, is an leadaidh liath nuair nach biodh i an làthair. Bhiodh i a' faighinn corra litir à Ameireagaidh, 's dòcha uair no dhà sa bhliadhna. Cha robh càirdean aice às an eilean ann. Agus Murchadh Thormoid Tàilleir. Bha e cho beag 's cho meata ri athair fhèin, ach bha coltas air gum biodh e cho geur ris na daoine bhon tàinig e. Sin agad e, nach tric a chì thu an nàdar ud ann an daoine beaga, mar gum faigheadh an inntinn am biadhadh nach d' fhuair an corp. Cha b' e gun robh cus coltais air Tormod nuair a bha e san sgoil gun robh am biadh a' ruighinn inntinn a bharrachd. Ach, air do shocair, an rud a bh' ann gu nàdarrach thàinig e an uachdar, agus 's e an clàrc a bh' aig a' chomataidh an-diugh, ged nach robh e ach òg. Bha tairbhe an obair na sgoile a dh'aindeoin cùis. 'S e glè bheag de chèilidh a bhiodh i a' dèanamh. Brònag bhochd na suidhe san rùm sin 's am biadh a thoirt thuice a h-uile tràth, ag obair air leabhraichean 's a' dèanamh phictiuran beaga don chloinn. Beatha aonranach, gun chaidreamh, gun toil-inntinn. Cha bhiodh i a' dol gu na bainnsean idir. Eadhon aig an eaglais fhèin cha chanadh i càil ach gun robh latha math ann, is siud i suas an rathad na h-aonar a' dèanamh air an dachaigh. Cha b' e gu leigeadh i leas sin, nach robh Màiri Anna a-staigh 's am biadh deiseil aice air a ceann. Ach nam b' e 's gun robh tinneas am measg na cloinne, bhiodh i às an t-seasamh mus cuirte a dh'iarraidh na nurs, a' tairgse làimh chuideachaidh. Bha mòran aig a' chloinn mu deidhinn. Thug i sùil a-rithist air na cairtean, a' leughadh na bàrdachd air gach tè dhiubh. Bha iad air an taghadh gu grinn. Bha cuimhne chùbhraidh aca oirre, ged a bha iad gu math sgapte air feadh an t-saoghail a-nis. Siud Ailean Iain, thall an Astràilia, ag obair air tuathanas chaorach. Bha cobhar na bheul aige iomadh uair mus do dh'ionnsaich e an ABC ceart. Thug an làmh-sgrìobhadh aige na cuimhne an t-èadradh a bh' aige leis a' pheann. 'S bha i a' smaoineachadh nuair a bha e san sgoil gur e cosg tìde a bh' ann a' feuchainn ri rud a chur na chlaigeann. Tha, cha b' e, agus Dùghall Mhurchaidh, 's ann an Hong Kong a chuir esan a' chairt dhan phost. Cha robh fhios càit an robh an t-soitheach aige a-nochd. Cairt eile à Canada, cairt à Ceann a Deas Afraga, dhà no trì à Sasainn is leth-dusan à Glaschu. Nach b' iongantach nach tàinig gin à Ameireagaidh am bliadhna. Cairt bhon mhaighstir-sgoile is cairt bhon mhinistear. Cha tug i ach sùil chabhagach orrasan. Bhiodh am maighstir-sgoile uaireannan a' fàs sgìth. An dara uair cha tigeadh smid aiste, agus cho luath 's a bheireadh e iomradh air clann na sgoile, cha robh abhsadh a' tighinn air a cainnt. Glè mhath. Bha e toilichte gu leòr gun robh bean-teagaisg aige cho èasgaidh 's a bha san eilean. Ach bhiodh aire-san uaireannan air gnothaichean eile. Cèilidh a bhiodh air a chumail le sgioba a' bhuill-coise. Taghadh Pàrlamaid. Bha taghadh ann air an earrach fhèin, is fear a' feuchainn a-steach a' gealltainn nach cuireadh e bàs fodha air beinge ach an taigh Pàrlamaid an Dùn Èideann. Aig àm gnothaichean na b' fhaide air falbh on dachaigh. Nyasaland, taghadh ceann-suidhe nan Stàitean Aonaichte. Dè an taobh a bha i an dùil a leumadh Ameireagaidh an turas seo? Cha chanadh i guth. Ach bha a thìde aice sgioblachadh beag a dhèanamh. Ged nach biodh cabhag oirre às a' mhadainn, cha robh math an taigh fhàgail mar gun cuireadh a' mhuir a thìr e. Bha briosgaid no dhà air am pronnadh cho mìn 's a dhèanadh brògan tacaideach e ri thogail às a' bhrat-ùrlair. Bha balùnaichean a fhuair an cruaidh-fhortan nan stiallan air an làr. Bha Calum a' Chrapaire a' feuchainn ri sgrìobhadh a dhèanamh orra le peansail luaidhe. Cha robh a thaid beò bròinean, 's chan fhaca e balùn a-riamh gun a siud. Bheireadh i sgrìobadh beag dhen t-seòmar agus bhiodh an uair sin tìde tì ann. Cha robh feum aice air tì, às dèidh na bha siud de bhiadh milis fhaicinn ga chagnadh. Ach cha thuigeadh Màiri Anna sin, is bhiodh cothrom aice còmhradh a dhèanamh ri Màiri Anna, fhad 's a bhiodh i a' càradh na tì air a beulaibh. Cha mhòr nach robh Màiri Anna cho dèidheil air a' chloinn rithe fhèin, is bha naidheachdan a' bhaile aice bho thogail gu tasgadh an teine, is uaireannan eadar an dà cheann sin dhen latha. 'S e boireannach neònach a bh' anns an leadaidh. Bhiodh i an dàrna uair cho còmhraideach, ach is tric a chunnaic Màiri Anna, nuair a bha i ag innse mu na balaich 's na caileagan òga is cò bha suirghe air cò, a thogadh i am pàipear-naidheachd 's a thòisicheadh i ga leughadh. Fìor dhroch fhasan, smaoinich Màiri Anna. Thàinig gnog chun an dorais is chuala iad an doras ga fhosgladh is guth cruaidh Chaluim Posta. Litrichean! Litrichean! Chan fhada a bhios stad air balaich leis an ceannaich iad buideal leis na tha iad a' cosg aig an Nollaig air cairtean. Chaidh Màiri Anna chun an dorais is thill i a-steach leotha. 'S an leughadh a bhios iad co-dhiù, thuirt i ris an leadaidh. Tha an tì gus tarraing, 's thèid mi ga h-iarraidh dhuibh. Nuair a thill Màiri Anna bha an leadaidh na suidhe aig a' bhòrd bheag 's na litrichean air a beulaibh gun fhosgladh. Nach brèagha an stampa a th' oirre siud, ars ise, cha b' ann às an rìoghachd seo a thàinig i. Cha b' ann, ars an leadaidh. Thog i a' phoit gus an cupan a lìonadh. 'S e comharradh eile a bha siud, is dh'fhalbh Màiri Anna gu ceann eile an taighe. Ameireagaidh. Dè an naidheachd a bhiodh innte an turas seo? B' fheàrr leatha nach robh i air a thighinn, a-nochd co-dhiù. Bha i air a bhith sona gu leòr fad an latha 's na cairtean mun cuairt oirre, 's a' chlann bheag a' ruideil 's ag èigheach, 's iad a-nis ag innse do am màthraichean an latha mòr a bh' aca an taigh na leadaidh. An àite a bhith cuimhneachadh air an latha sin, 32 bliadhna air ais. Ach stad i leis an tàmailt. Tha e beag gu leòr dhomh cuimhneachadh air. Agus b' e a dh'fheumadh cuimhneachadh air. Nuair a phòs i Seumas Wood ann an Glaschu, bha obair gann anns a' bhaile sin, is bha esan air gealladh fhaighinn gum faigheadh e obair ann an Ameireagaidh. Ach cha robh de dh'airgead aca na phàigheadh faradh an dithis. 'S e bun a bh' ann gun dh'fhalbh esan leis fhèin, agus bha aicese ri leantainn an ceann sia mìosan. Rinn i sin, ach fada mus robh na sia mìosan ann, bha fhios aice gun robh leanabh gu bhith aice. Cha robh i airson innse dha gus an ruigeadh i, ach an dèanadh iad gàirdeachas le chèile. Mealladh, mealladh. Nuair a ràinig ise Ameireagaidh, bha Seumas Wood air boireannach eile a lorg, agus ged a bha e deònach tilleadh thuicese, cha leigeadh an tàmailt leatha a ghabhail air ais. Thàinig Màiri Anna chun an dorais a-rithist. "Eil dad tuilleadh a dhìth oirbh?" ars ise, 's i a' toirt sùil gheur air a' bhòrd, 's air an litir a bha gun fhosgladh fhathast. "Chan eil, a Mhàiri Anna," ars an tèile ann an guth sèimh socair. "Chan eil an còrr a dhìth orm. Cha chreid mi nach tèid mi a laighe tràth a-nochd. Cha bhi feum agam air suipear, 's cha bhi cabhag oirnn sa mhadainn." Thug Màiri Anna an aire nach robh i air an tì òl, ged a bha 10 mionaidean ann bho dh'fhàg i an cupan aice. Cha robh i air mìr ithe, 's bha an litir gun a fosgladh. Thill i air a socair gu ceann shìos an taighe. Agus an sin thàinig an leanabh. Gille a bh' ann. Ise ann an Ameireagaidh, far nach aithnicheadh i duine, ach an duine aice fhèin, 's dè am math a bha sin. Ghabh an dotair a bha ga frithealadh truas dhi, no 's dòcha 's ann dhan dithis a ghabh e truas. Bha e fhèin gun teaghlach, is thuirt e gun togadh iad an gille nan tugadh i cead dhaibh. Agus rinn i sin. 'S e rud duilich a th' ann am math 's an t-olc a chur ann am meidh. Thill i co-dhiù, 's an ceann ùine thàinig i don bhaile seo, don sgoil seo, don taigh seo. Is bha Ameireagaidh gu math fada air falbh. 'S bha i an dùil gun do rinn i feum. Bha litir a' tighinn uair no dhà sa bhliadhna, mar chuimhneachan. Is bha fhios aice gun robh am balach na dhuine an-diugh, agus e glè choltach rithe fhèin. Dh'fhosgail i an litir agus leugh i i. Chaidh na 30 bliadhna anns an t-seòmar nan smàl. Bha na cairtean, na dealbhan, na leabhraichean mar luath. Chaidh sonas na sprùilleach, is thòisich an sprùilleach a' gath mar adhbhar dòchais. Bha e a' tighinn, a-màireach.